སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་སྐྱབས་རྗེ་རྣམ་གཉིས་རིན་པོ་ཆེ་མཁྱེན་ནོ་ཟེར། ཏེ་ནཱ་ངེ་གི་ད་རིས་ངེ་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ར་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་གི་ཌི་ཝི་ལོ་ཊི་རི་ཟེར་ཁ་རྗེ་རྒྱན་ཤོག་བཟུམ་ཅིག་མེན་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ར་ཨ་མེ་རི་ཀན་སི་ཊི་ཛེན་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་རང་གི་ཁ་རྗེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་ཐོ་བཀོད་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ད་དབྱིན་ཟླ་10པ་གི་དབྱིན་ཚེས་4ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་དབྱིན་ཟླ་11པ་གི་དབྱིན་ཚེས་7དང་8ཚུན་ཚོད་ཨིན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ར་ད་ངེ་གི་པར་འདི་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག་སྨོ་ཟེར། ཏེ་པར་འདི་ད་ལྟོ་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་ད་ད་ལྟོ་ངོ་མ་ཐེངས་དང་པ་འདི་གདམ་འཐུ་གྲུབ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་པར་འདི་ལུ་རག་ལས་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ག་ར་ད་ངེའི་པར་འདི་ད་བཏབ་ནི་འདི་བཏབ་ཅི། ད་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག་སྨོ་ཟེར། ག་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་དྲག་ག་ག་དེ་བལྟ་བ་ཅིན་དྲག་ག་ཟེར་ག་ར་དེ་སྦེ་ཐུགས་ཚ་གྱང་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཞུ་མི་ཙང་ཙང་མེན་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་ང་ར་གིས་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་པར་འདི་ཏེ་མ་གཞི་གི་ནཱ་ང་བཅས་ཀྱི་གློག་རིག་ཐོག་ལས་ཀམ་པིའུ་ཊར་དང་ལེབ་ཊོབ་ནང་ལས་སྦེ་ཏེ་ཞིབ་དཔྱད་བལྟ་ཅེཀ་འབད་རུང་བཏུབ་པས། ཨོན་ལའིན་ཅེཀ་ཟེར་སླབ་མེན་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཏེ་མང་སུ་ཅིག་ནཱ་ཏེ་འགྲུལ་འཕྲིན་མོ་བཱའིལ་འདི་སླབ་སྟེ་ཏེ་ད་ཀམ་པིའུ་ཊར་དང་ལེབ་ཊོབ་འཆང་མི་འདི་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་རྐྱངམ་ཅིག་ལས་མི་འོང་། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་ར་གིས་ནཱ་འགྲུལ་འཕྲིན་ཐོག་ལས་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་ཞིབ་དཔྱད་འབད་ཡི་ན་ཅིག་ཏེ་ནཱ་བུ་ལུ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་སྤྱན་འབུལ་ཅིག་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དེ་གི་དོན་ལས་ག་ར་གིས་ཏེ་ངེ་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ལས་མར་ཡིག་ཐོག་ལུ་སྦེ་སྟོན་མི་གི་ངེ་གི་ཅེ་ནལ་འདི་ལུ་ག་ར་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་སབ་སི་ཀརའིབ་དང་ལའིཀ་དང་ཤེར་ཏེ་བཏུབ་མ་བཏུབ་ཀྱི་ཀོ་མེནཊ་འདི་ཚུ་ཡང་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ད་འབདན་འགོ་བཙུགས་གེ་སྨོ་ལགས། དང་པ་ར་ཏེ་ནཱ་གི་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་གི་ཡོངས་འབྲེལ་གུ་གཱལ་སརཆ་ཟེར་སྨོ་ལགས། གུ་གཱལ་སརཆ་ཟེར་བཞག། ད་དེ་ནང་འགྱོ་ཅི། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ DV Program Photo Check ཟེར་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ལས་མར་ལེ་ཤ་འདུག་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ནཱ་ང་བཅས་ར་གི་པར་འདི་ནཱ་ཨོན་ལའིན་ཐོག་ལས་སྦེ་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག་ཞིབ་དཔྱད་འབད་ནི་གི་ལེ་ཤ་འདུག་སྨོ་ལགས། DV Lottery Photo Checker ཟེར་སྨོ་ལགས། ཨ་ནཱ་ཨེཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་ཨ་ནི་ཅིག་དང་པ་ར་བྲའུ་སི་ནང་འགྱོ། ཏེ་ང་གིས་ཨ་ནཱ་ལུ་ DV Lottery Photo ཟེར་ཨ་ནི་ཁོང་གི་པར་གཉིས་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་པས་ལགས། ཅོག་ཁར་ཐེབས་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་བལྟཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ ཨ་ནཱ་ད་ཨ་ནི་ནང་འདི་ཨ་ནཱ་ལས་མར་དོན་ཚན་ལྔ་དེ་ཅིག་འདུག་སྨོ་ལགས། ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། ཕའིལ་སའིཛ་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། ཨི་མེཇ་ཧའིཊ་ཝེཊ་ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། དེ་ལས་ཧེཌ་སའིཛ་ལོ། Eyes are located low, background looks good ལོ། ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག་སྨོ་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་ད་རུང་སོ་སོ་ཅིག་ནང་འབྱོན་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གི་ཨ་ནི་ཕོ་ཊོ་ཅེཀ་འབད་ནི་གི་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས། ཧམ་པ་ལེ་ཤ། ཕོ་ཊོ་རི་ཀོ་ཡར་མེནཊ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ད་ནཱ་ལས་མར་ད་འབྱོན་གེ་སྨོ་ལགས། ནཱ་མར་འབྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ནཱ་འདུག་སྨོ་ལགས། 600 by 600 pixels ཟེར། ད་ Start Photo Tool ཟེར་ཨ་ནཱ་ལུ་ཕོ་ཊོ་ཊུལ་ཟེར་འདུག་མེན་ན་ལགས། ད་ནཱ་ལུ་ཨན་ཌར་ལའིན་རྐྱབ་ནི་ཡོད་མི་འདི་གུ་ལུ་ཀི་ལིཀ་ཅིག་གནང་། ད་ནཱ་ལུ་ཅོའིས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནཱ་ཅོའིས་སྦེ་བྲའུ་སི་ནང་འགྱོ། དེ་ལས་ཏེ་ཌི་ཝི་ལོ་ཊི་རི་ནང་འགྱོ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནཱ་ your photo does not need cropping ལོ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་ཕོ་ཊོ་འདི་བཏུབ་པས་ཟེར་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། བཏུབ་པས་ཟེར་ལགས། ཀྲོཔ་འབད་མི་དགོ་པས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ ཏེ་འབདཝ་ད་ཌི་ཝི་ལོ་ཊི་རི་གི་དེ་ལས་ཕོ་ཊོ་འདི་གྲ་སྒྲིག་ཨིན་པས་ཟེར་ལོ་རྒྱུས་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ལྟོ་ར་ཨ་ནཱ་ལས་མར་སོ་སོ་ཅིག་ནང་འབྱོན་གེ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་གིརིན་ཀཱརཌ་ཕོ་ཊོ་ཅེ་ཀར་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ནང་འབྱོན། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་མེན་འདི་ར་ཨ་ནི་ནང་ཨིནམ་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་སྨོ་ཤིག་ལགས། Upload and check your image for free now ཟེར་འདུག་པ། ཨ་ནཱ་ལུ་ཚར་ཅིག་ཨེབ། དེ་ལས་ནཱ་གི་པར་འདི་འཚོལ། གེ་ལ་རི་ནང་འགྱོ། ཨ་ནི་ནང་འགྱོ་ཟེར། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ངེ་གི་པར་ཨ་ནི་ཅོག་ར་འཐདཔ་གཉིས་ཡོད་སྨོ་ལགས། གཉིས་འབདཝ་ད་གཅིག་སའིཛ་ཅོག་ར་འཐདཔ་ག་ཅི་ཅོག་ར་འཐདཔ་ལྟཝ་ད་འདི། འབདཝ་ད་དང་པ་ར་ཨ་ནི་གཡས་ཁ་ཐུག་གི་ལྟ་གེ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལོ་ཌིང་འབད་དོ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ད་གཡས་ཁ་ཐུག་གི་འབད་བ་ཅིན་ཅིག་མ་བཏུབ་པས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་གཞན་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལུ་མར་ཊིཀ་རྐྱབ་ནུག། རེ་ཤི་ཡོ་ཨ་ནི་སེམ་ཝིཌཐ་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། 600 བའི་ 600 ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། དེ་ལས་ཕོ་ཊོ་གི་པར་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་མཐོ་ཤོས་ར་ 240 ཀི་ལོ་བཱའིཊ་མས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཉུང་ཤོས་ར་ 54 ཀི་ལོ་བཱའིཊ་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ 31 ར་མས། ཨ་ནི་འབདན་འདི་གིས་མ་བཏུབ་པས་སྨོ་ལགས། གཞན་འདི་ཚུ་འདི་ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་མ་བཏུབ་སྨོ་ལགས། བཏུབ་པ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལུ་གོ་ཊུ་ནེགསིཊ་ཅེཀ་ཟེར་འགྱོ་དགོ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ལོག་སྟེ་རྒྱབ་ཁར་འགྱོ། ད་རུང་ཨ་ནཱ་ལས་འགྱོ། ད་འབདན་ད་པར་འདི་གཡོན་ཁ་ཐུག་གི་འདི་སེ་ལེཀཊ་འབད་གེ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་གཡོན་ཁ་ཐུག་གི་འདི་འགོ་དང་པ་ཡོད་མི་འདི། ད་ཨ་ནི་སེ་ལེཀཊ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནཱ་ད་ཨ་ནི་འདི་ག་ར་བཏུབ་ཅི། ཨ་ནཱ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕར་ལྟཝ་ད་འདི་པར་ག་ར་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྨོ་ལགས། སེམ་འདུག། ག་ར་ཅོག་ར་འཐདཔ་འདུག། དེ་འབདཝ་ད་ནང་ཁོག་ནང་གི་སའིཛ་འདི་མི་རེ་བ་འདི་སྨོ་ལགས། ངོ་མ་འདི་ར་ཨ་ནི་ད་ནང་ཁོག་ནང་གི་སའིཛ་འདི་ཨ་ནཱ་ 240 དང་ 54 ཨ་ནི་གི་ནང་ཁོག་ནང་། ཏེ་ད་ཅི་གི་འདི་མ་བཏུབ་པས། ད་ལྟོ་གི་འདི་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་གོ་ཊུ་ནེགསིཊ་ཅེཀ་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་གཟིགས་ཤིག་ལགས། ད་ནཱ་གི་ཨ་ནི་མིག་ཏོ་འདི་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཐིག་དམརཔོ་འདི་གི་ནང་ཁོག་ནང་ལུ་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་འདུག་ག་ཟེར་བའི་ལོ་རྒྱུས་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་མེད་པ་ཅིན་ནོ། ཡོད་པ་ཅིན་ཡེས། དེ་འབདཝ་ད་ངེ་གི་ཨ་ནི་མིག་ཏོ་འདི་ག་ར་ཐིག་དམརཔོ་འདི་གི་ནང་ན་ཚུད་ནུག་སྨོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཡེས་ལགས། དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ནང་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ཐིག་ལྕང་ཁུ་འདི་མར་ད་འཐེན་ཞིནམ་ལས་ཡར་མགུ་ཏོ་ཁ་ལས་ཕར་ཐིག་ལྕང་ཁུ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་འདུག་ག་ལགས། ཨ་ནི་འདི་མར་ལྕགས་གུ་བཀལ་དགོ་ཟེར། ལྕགས་གུ་བཀལ་ཟེར་མས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ལྕགས་གུ་བཀལཝ་ད་ལུ་ནཱ་གི་མར་མང་ཁལ་གྱི་མར་སྤྱི་ཏོག་འདི་ཨ་ནི་ཐིག་ལྕང་ཁུ་འདི་གི་ནང་ན་ཚུད་འོང་ག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ད་ ཚུད་པ་ཅིན་ཡེས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ངེ་གི་འདི་ད་ལྟོ་ཨ་ནཱ་མོ་བཱའིལ་ནང་འབདཝ་ད་འདི་ཨ་ཙི་ཨ་ནི་འཐེན་མི་བཏུབ་པས་པ་ལགས། ཨ་ནི་མར་ད་ཌེག་འབད་མི་བཏུབ་པས། ཨ་ནི་ཀམ་པིའུ་ཊར་ནང་ཀི་ལིཀ་འབད་འབད་ཌེག་འབད་དོ་བཏུབ་པས་པ། ཏེ་མོ་བཱའིལ་ནང་འདི་ཏེ་ག་ར་ཨིན་རུང་ཨ་ནི་ཡར་མགུ་ཏོ་གི་ལྟག་ལས་ཕར་ཡོད་མི་ཐིག་ལྕང་ཁུ་འདི་མར་ལྕགས་གུ་རེག་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ལྕགས་གུ་རེགཔ་ད་ལུ་ཏེ་མར་ཁ་གུ་ཡོད་མི་གི་ཐིག་ཨ་ནི་ལྕང་ཁུ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་མར་ཨ་ནི་མང་ཁལ་འདི་ག་ར་ཀ་བར་འབད་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་བཏུབ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨིན་པ་ཅིན་ཡེས་ཟེར། ད་ཨ་ནཱ་ལྷོདཔ་ད་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཡོད་ལགས། ད་རུང་ཨ་ནཱ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདུག་སྨོ་ལགས། དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་ཏེ་ད་ཨིང་སྐད་མཁྱེན་མི་གི་དེ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ག་ར་ནཱ་ཨིང་སྐད་ནང་བྲིས་ཏེ་འདུག་སྨོ་ལགས། ཏེ་རྫོང་ཁ་ནང་ཏེ་ང་ར་གིས་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཡར་འགོ་དང་པ་དང་པ་གི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་པར་བཏབ་ད་ལུ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལམ་སྲོལ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་ཏེ་མགུ་ཏོ་ཁར་སྤུབ་དགོཔ་ཞྭམོ་བཙུགས་དགོཔ་ཨ་བཟུམ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་འདི་ཆོག་པས་པ་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་མི་ཆོག་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་མགུ་ཏོ་སྤུབ་སྟེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་མེད་ཟེར་སྨོ་ལགས། ནོ་ཟེར། དེ་ལས་གཉིས་པ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མགུ་ཏོ་ཕར་ཚུར་གཡོ་སྟེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཏེ་པར་ལུ་ཕྲང་སྟེ་བལྟ་སྟེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཟེར་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་མགུ་ཏོ་འདི་ཕར་དང་ཚུར་གཡོ་སྟེ་མེད་ལགས། ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་ཡོད་སྨོ་ལགས། ཀེམ་ར་གུ་བལྟ་སྦེ། ཡེས་ལགས། དེ་ལས་ཏེ་ད་གསུམ་པ་འདི་གུ་ལྷོད་པ་ཅིན་ཏེ་རྒྱབ་ཁ་གི་བེཀ་གྲའུནཌ་འདི་སྨོ་ལགས། ཚོས་གཞི་འདི་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཡོད་པ་ཅིན་མི་བཏུབ། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་དཀརཔོ་དཀར་རྐྱང་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་དཀརཔོ་དཀར་རྐྱང་སྦེ་ཡོད་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་འདི་ཊཱཀ་ག་ཅི་ཡང་མེད། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཡེས་ལགས། དེ་ལས་བཞི་པ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མིག་ཏོ་འདི་ཚུར་ཀེམ་ར་གུ་ཕྲང་སྟེ་བལྟ་སྟེ་ཡོད་ག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཡོད་སྨོ་ལགས། ཡེས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་གུ་ད་འདི་གི་འོག་གི་འབད་བ་ཅིན་མིག་ཤེལ་འདི་ཚུ་བཙུགས་མི་ཆོག་པས་སྨོ་ལགས། མིག་ཤེལ་བཙུགས་མི་ཆོག་པས། ཞྭམོ་བཙུགས་མི་ཆོག་པས། ཨ་ནི་པར་བཏབ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་མེཀ་ཨཔ་རྐྱབ་མི་ཆོག་པས། གསེར་འགྱུར། རྣམ་ཅོ་ཁ་གི་གསེར་འགྱུར་ལོ། ལྷ་པ་གི་གསེར་འགྱུར་ལོ། ཧེར་བེནཌ་ལོ། ཨ་ནི་བཟུམ་ག་ཅི་ཡང་བཏབ་མི་ཆོག་པས་སྨོ་ལགས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་ལུས་ལུས་ཤེས་སྦེ་རང་གི་ནོར་མཱལ་ག་ཨིན་པས་ར་ཨ་ནི་པར་འདི་བཏབ་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ནི་ཨིན་ན་མེན་ན་ཟེར་ཨིན་པས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་མེད་མེན་ན་ལགས། མིག་ཤེལ་བཙུགས་བཙུགསཔ་སྦེ་མེད། གསེར་འགྱུར་བཏགས་བཏགསཔ་སྦེ་མེད། ག་ཅི་འབད་འབདཝ་མེད་སྨོ་ལགས། མེད་ཟེར་ནོ་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་ནཱ་གི་འདི་གི་འོག་གི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གི་ཁ་འདི་ཏེ་བསྡམས་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཁ་བཙུམས་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར། ཁ་བྱང་སོབ་ཅིག་སྟོན་འབད་བ་ཅིན་མི་བཏུབ་སྨོ་ལགས། ད་ཁ་བསྡམས་ཏེ་ཡོད། ཡེས་ཟེར་ལགས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གིས་ཨ་ནི་འདི་གི་འོག་ལས་ཀྱི་འདི་པར་འདི་པར་དང་སྦྲགས་ཏེ་གྱིབ་མ་འདི་ཚུ་ཡོད་ག་མེད་ག་སྨོ་ལགས། ཤེ་ཌོ། བེཀ་གྲའུནཌ་ནང་ལས་ཤེ་ཌོ། རང་གི་ཕེསི་གུ་ལུ་ཤེ་ཌོ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡོད་པ་ཅིན་མི་བཏུབ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཤེ་ཌོ་མེད་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཤེ་ཌོ་མེད་ནོ། དེ་ལས་ཏེ་ད་འདི་གི་འོག་གི་འདི་འབད་བ་ཅིན་པར་ལུ་སྐྱོན་ཡོད་ག་མེད་ག། པར་ཨ་ཙི་ཅིག་སྐྱོན་ཅན་ཕར་དང་ཚུར་མགུ་ཏོ་གཡོ་གཡོ་མཇུག་མ་གཡོ་གཡོ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡོད་ག་མེད་ག་སྨོ་ལགས། ཏེ་མེད་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་མེད་མེད་ཟེར། ཏེ་འདི་གི་འོག་གི་འདི་མཇུག་གི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་ད་ལྟོ་བཙུགས་མི་གི་པར་འདི་ཏེ་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ན་ཧིང་གི་ལོ་ཊ་རི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ལག་ལེན་འཐབ་ཅི་ག་མ་འཐབ་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་མ་འཐབ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ན་ཧིང་གི་པར་འདི་མ་འཐབ་སྟེ་ཅིག་འདི་གསརཔ་སྦེ་འདུག་པ་ཏེ་སྨོ་ལགས། ནོ་ཟེར། ཏེ་ལཱསཊ་ནང་ལུ་ཕི་ནིཤ་སྨོ་ལགས། ཕི་ནིཤ་ནའོ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་གི་རི་ཛལཊ་འདི་ཨོ་ཀེ་ལགས། Your photo has passed the test ཟེར་སྟོནམ་མས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ཐོན་པ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་པར་འདི་ཌི་བི་ལོ་ཊ་རི་གི་དོན་ལས་བདའ་སྟེ་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཟེར་བའི་གི་རྟགས་མཚན་སྟོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། འདི་བཟུམ་སྦེ་ད་རུང་ཝེབ་སའིཊ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་པར་ཅེཀ་རྐྱབ་ནི་གི་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཝེབ་སའིཊ་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཏེ་ནཱ་གི་ཏེ་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་མཇུག་ལུ་འབད་མི་གི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་ཅིག་འོས་འབབ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་མཐོང་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ཁོ་ར་གི་ཨ་ནི་ཚད་གཞི་དང་འཁྲིལ་བའི་གི་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཀྲིག་ཀྲི་འདུག་པ་ལགས། ཁོང་ར་གི་ཨ་ནི་ཨ་མི་རི་ཀན་གྱི་ཁོང་ར་གི་ཨ་ནི་ཀྲི་ཨེཊ་འབད་བའི་གི་ཝེབ་སའིཊ་ར་ཨིན་མས་པ། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་བརྟན་ཏོག་ཏོ་ཅིག་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ནཱ་གི་མར་འོག་ལུ་གཟིགས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལགས། HTTP ཨ་ནཱ་ལུ་མར་མུཤ་ལགས་པོ་རོ་གརམ་ dvprogram.state.gov ཟེར་མི་འདི་ཕར་ཨ་མི་རི་ཀན་གྱི་ཁོང་ར་གི་ཝེབ་སའིཊ་ར་ཨིན་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ནང་ཞིབ་དཔྱད་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གི་པར་འདི་ཏན་ཏན་ར་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་རིས་ཏེ་ང་ར་གིས་ནཱ་ལས་མར་བཤད་རྒྱུ་ག་ནི་ཡང་མེད། འདི་གིས་འབད་རུང་ཡང་ནཱ་བུ་ལུ་ཏེ་ཡོན་ཏན་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནཱ་བུ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་བཞེས་བཞེས་ཞུ་མི་འདི་ཏེ་ད་ལས་ཕར་ཏེ་ཨ་ནི་ཁྱེད་ར་གི་མོ་བཱའིལ་ཐོག་ཁ་ལས་ར་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཝེབ་སའིཊ་འདི་ནང་བྱོན་སྦེ་པར་འདི་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག། ག་ར་གིས་ཏེ་ད་ངེའི་འདི་པར་འདི་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག་ཟེར་ཏེ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ལྷོད་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་གི་པར་འདི་ཨ་ནཱ་བཙུགས་སྦེ་གཟིགས་པ་ཅིན་བཏུབ་ག་མ་བཏུབ་ག་ཨ་ནི་གིས་ཤེས་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ།